ले छोरा, ये लसन ले जा मंडी में, डाक करा के बेच दीजे के। अरे दाई जी, ने इतनी लसन का कई पैसा आएगा? कई पैसा आएगा? अरे अभी लसन को भाव 25 से 30 हजार रुपए को, या 8 से 10 हजार की लसन है, जा इन बारदार के गेल ले जा। चल उठा ले रे। आओ। जाओ। चल। अरे होटल के भैया जी, नाश्तो कर लेने अपन। अरे का नाश्तो करे, चल बाद में कर जे। भैया जी, भूख लग रही थी। चल। अरे बी, अरे भैया जी, रुको। अरे बोल, अब कई होगो? अरे भैया जी, तो मांगू बा किने म्हारे घर से भूखो उठा लाया, ना तुम मैं चौराहे पे नाश्तो कराओ, तो म्हारे बी खड़ाओ। अरे बारदार, थोड़ी सबर तो कर, एक बार अपनी लसन बिक जाने, एक बार तू जो खाएगो, नाश्तो खाएगो, बी खाएगो, वो खड़ा दूंगा। अरे भैया जी, भूख तो म्हारे अबे लग री है, बाद में खा के कई करूँगा मैं, तुम तो म्हारे बी अभी खड़ाओ। हाँ चल ठीक है, खा ले। हाँ, हाँ भैया जी। एको ध्यान रखिएगा और तोक नहीं भागे। हाँ, हाँ भैया जी, देखूंगा मैं ध्यान से। भैया जी, एक ले ला भैया। हाँ, कटवा ले। लो भैया। लो, काट दिए भैया। नमक मिर्ची मिला दीजिए और। मजा आवा भाई भी। ओको ध्यान रख दे। हाँ भाई। बढ़िया भी दो। ये और कटवा ला भाई। लो भैया, ये और काट लो। मिर्ची कम में यार, मिर्ची भैया जी। मिला के लान दो मिर्ची म्हारे। हाँ, मिला ले। अरे, लसन। या कम से कम 8 से 10 हजार की तो होगी यार। बस बहुत है नहीं? बोल दे, बोल दे भैया जी। मैं पैसे दे, तू लसन उठा के चल। हाँ। ले उठा कट्टी। अरे बाप रे भैया जी। अरे बारदार, कट्टी कहाँ गई लसन की? कई मालूम भैया जी। भैया जी, म्हारे तो लगे मैं बी में मसालो मिलावे को तो, इतना में को तो भगियो के। अरे थारा बारदार की, तूने कितनो नुकसान करवा दियो। क्यों भैया जी, कितना की होगी लसन में? अरे दादा, 8 से 10 हजार की थी वो लसन। अबे भैया जी। अब दाई जी कह लो कितना मारेगा, चल अब घरे। चलो। थारे बहुत बी घुसी थी। कई बेच आवे बेटा लसन और कई भाव गई? ला दे पैसा म्हारे। और बारदार कां है वो? कई दाई बारदार, बारदार अपना उन्हें को पे ढोरा वेने लग गो। अच्छा, वो ढोरा वे रियो, तो ला दे लसन बेची जेका पैसा म्हारे। पैसा? दाई जी, हुयो यूं। अरे हाँ, बोल न, कई हुयो? अरे दाई जी, हुयो यूं कि हम लसन बेचवा जाई रहा था, इत्ता में रास्ता में बारदार के बी को ठेलो दिखो, तो हम दो बी खाने लग गया। बी खाने लगे, इत्ता में कहो कट्टी लेके भाग गो लसन की। कई, वो लसन की कट्टी कई को उठा भाग्यो? अरे औलाद, वो अपनी 8 से 10 हजार रुपए की लसन थी, उना पैसा में अपनी पाँच से सात बोरी डीएपी कर जाती। ए भगवान, यो बारदार ने औलाद का सु मिटावे वीडियो म्हारे।